So, heute bin ich wieder bei der Gerlinde und wir haben hier ein sehr schönes Objekt, zu dem sie uns was erzählen muss. Hier habe ich noch das Bild von ihrer Urgroßmutter. Das war die Friederike, geborene Adelhelm. Die hier. Und die hat immer zum Schuljahresanfang was ganz Besonderes gemacht. Für die Enkelkinder hat se für jedes ein Ei in diesem schmiedeeiserne Pfännle verkleppert, hat man gesagt, ne? Und hat in dieses Ei immer einen kleinen Zettel, auf dem se's Vaterunser geschrieben hatte, zerrupft und hat es damit ins Ofenrohr gestellt, bis es fertig war. Und es hat dann jedes Enkelkind zum Schulanfang morgens zum Frühstück gekriegt. Also quasi ein Rühreile. Ein Rühreile, ja. Mit Sege, mit eingebautem Sege. Genau. Und wussten die Kinder das? Nein. Das hat sie irgendwann später mal erzählt. Also die haben quasi ein Stärkungsmittel fürs ganze Schuljahr gekriegt dann dadurch. Hast du schon mal gehört, dass das andere Leut au gmacht haben? War das allgemein üblich? Ich habe es nie gehört, ich weiß es nicht. War ihr persönlicher Sege? Wahrscheinlich. Vielen Dank für die tolle Geschichte. Tschüss, Gerlinde. Tschüss. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein. Oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns isch nämlich ebbes bota.